ہاں، کنگراں۔ ہاں، واقعی صاحب، اچھا۔ سیوئیاں۔ جلیبیاں۔ جلیبی، ہاں، اے شیر سیوئیاں۔ ہاں۔ منی یلا ناکو دیریگیں استادے۔ الحمدللہ۔ دیریں جان۔ الحمدللہ۔ چون اِنت کاروبار؟ الحمدللہ، صحیح اِنت، الحمدللہ۔ ہاں۔ اے کلو ہزار اِنت۔ ہزار اِنت۔ اے شیر سیوئی ما کراچی ءَ آرڈر داتہ۔ اے شیر سیوئی اِنت؟ ہاں۔ ایشی ءَ گوں شیر ءَ مکس کن۔ اچھا۔ تو شیراں گرم کن، نو ایشی ءَ اچھے ایر کن۔ 5 منٹ ءَ بعد نو کٹوری ءِ تہ ءَ کن۔ چمچہ ءَ دست ءَ بکن، نو ورگ ءَ برا۔ اے پورا انچو گراستہ۔ اے باپ داتہ۔ ہاں۔ سک باپ داتہ۔ ہاں۔ ماش نہیں، اے مطلب صحت مند، ہمے سیوئی ہمے ورگ۔ ہاں، راست اِنت۔ ماشاءاللہ، زبردست، شریں ٹیسٹے۔ بنیلا، چہ منا تو کہ ہوں وشاں۔ اے بولان سویٹ بیکری اِنت؟ جی، اے واجہ رسگلہ اِنت۔ اشی ءِ ورگ ءَ تو یک برے کماش برے۔ ماوا ماش بور کماش۔ بلے باندا وت کائے، ما سمجھ سے بدے۔ اچھا، اے اصل گوادری حلوہ اِنت۔ گوادری؟ اے گوادری حلوہ اِنت۔ اشی ءَ تو بر، صفا آرام پر اَت، اچھے عید سکتی، وت حیران بئے چونیں حلوہے۔ ماشاءاللہ، گرمیں۔ سب گرمیں۔ ہیں؟ اچھا، اچھا۔ واقعی، کم سارت ءُ گرم بوئگ ءَ ناں۔ اچھا، اے واجہ، اے اے نا۔ حلوہ ٹیسٹ اِنت بھئی۔ اے اصل جلیبی اِنت۔ اب کینے پکڑا ہے؟ جلیبی؟ ہاں، جلیبی شیرگیں۔ واقعی۔ ہیں؟ ہاں؟ مکاشی۔ ہاں۔ مکاشی ٹیسٹ اِنت، یعنی۔ اچھا، دومی جاگہ ءَ پارسل کنگ لوٹیت۔ لیکن شیر سیوئی مطلب پاتا۔ ہاں، شیر سیوئی وش اِنت۔ ماشاءاللہ، شریں بیکری۔ مطلب، باندا ما گنداں سہولت۔ بولان سویٹ بیکری اِنت، ہاں؟ ہئو۔ ادا سینما ءِ سرا اِنت، پدا نزیکیں۔ ہئو۔ شریں شریں چیز است اِنت۔ ماشاءاللہ، مٹھائی اچھا، کانچ، پدا شریں کانچ جتہ گولڈن ءِ توکا۔ چیز صافیں چیزاں۔ ہاں نا۔ اے چی ئے ٹکیاں؟ اے ٹکیاں، گولے نا۔ گولے نا۔ شریں شریں وشیں۔ ماشاءاللہ، پدا رش اِنت، ہئو۔ رش اِنت۔ ہاں، من جمع تئی بلاہیں دکانے، شریں شریں چیز دا، ادا بچار۔ کافی موفی اچار۔ کافی موفیاں۔ ادا بچار کافی اچار۔ سیٹ جوڑیں، وشیں۔ سیٹ جوڑیں، برابر اِنت۔ وشیں، برابر اِنت۔ ما سامان چارگیں، شریں سامان شما آورتہ، تازہیں۔ چیزاں بھی دے رہے۔ ہئو۔ ہاں، بس ہاں۔ شریں، ما چیزاں میرے چارانی پلا۔ ماشاءاللہ، ناکو اتکہ سودا ءَ۔ ہئو، دروہ ادا کایاں، جوان، کماش۔ ہئو، ہئو۔ یا بھائی۔ کماش ءِ مطابق ءَ چیز آئی ءَ دا۔ کماشی، ہئو بچہ، انو مردم اے عمر ءَ کہ دنتان کمو دروہاں۔ دروہاں، ہئو۔ نوں نرمیں چیز پدا، کماشاں نرمیں وش بیت۔ دبروٹی مبروٹی۔ چاچا، بزیر، دبروٹی وش اِنت، مردم جاگہ بیت دنتان مردم۔ اے کماش ءِ دنتان بروبر اِنت تہ۔ ہئو۔ ہاں، کارا۔ کارا مارا۔ ہئو۔ جی تو۔ ہاں۔ چیز بگشے دا، ہاں۔ رسی، رسی، ہئو۔ منی چار مہمان پیداکیں۔ ہئو۔ ما ہمدا کایاں چیز زیراں۔ بسکٹ ہوں پدا شر اَنت، دروہ، چاہ، دروہ۔ چاہ ورگ ءِ ٹیم ءَ مرد چاہ ءَ گوں نا۔ ہئو کہ شوقیں شوقیں چیزاں۔ ہاں۔ چو موار؟ باریں؟ ٹیسٹ مہ دونگی نا۔ واقعی ذائقہ داراں۔ ذائقہ داراں۔ زبردست۔ پدا اے ناں، انا مئے چیز ساجا چارتیاں، اودر ءَ اوشتاں پارسل کناں گوں، شریں چیز بزی۔ قیمتیں چیزے تو منا حیال برے۔ نرمیں بلے، نرمیں۔ نرمیں، ہئو۔ نرمیں، ناکو زانت، ہاں۔ ناکو زانت، ہئو۔ نرمیں۔ ہاں۔ بلے ناکو ءِ دنتان ماشاءاللہ، ناکو برابر اَنت۔ ناکو ءِ دنتان برابر اَنت، ما چارتہ، کم کندگ ءِ ٹیم ءَ بچار، چارتہ۔ ہئو۔ کندگ ءَ۔ ہئو نا، ماشاءاللہ زبردست بستگ اَنت نا۔ کمپنی ئیگاں۔ ہاں؟ یار، کماشے نہ اِنت، جوانے۔ ہئو۔ وخت ءُ علاقہ کم ریش داشتہ، ہئو۔ ہئو، راست اِنت، راست اِنت، ہئو۔ اے مئے عمر ئیگیں۔ ہئو۔ ہئو۔ بیا گڑا۔ ترا وشاں۔ گڑا بلے منی یلاں شی سک وشاں اے سویٹ مویٹ۔ ہئو، ہئو، ہاں؟ براں، ہئو۔ چنچو وڑ ءَ زیرے؟ زیراں، رات ءَ پارسل کناں۔ ہاں۔ ہئو۔ پارسل کناں۔ 2 کلو بس اِنت ترا؟ 2 کلو بس اِنت، ہئو۔ ہاں، 2 کلو منی واستہ پارسل کن، 2 کلو اشی ئیگا، ہئو۔ اے میکسیکن گلاب جامن، ادا صافیں چیزاں، شمئے وشاں۔